Tandingan gham. Sai ngeguai adat ijo. Adat titi gumatei ijo. Kisahno ino. Abung ijo. Bentuk Abung Siwo Migo mulo. Turun anjak Pesagi. Tindan di Canguk Recak. Makam Minak Trio Diso. Makam Munggah Dabung. Makam Penatih Tuho. Makam Minak Peduko. Sango wari, dang lupo, sebahagian watno di Canguk Recak. Canguk Recak, angka mesti Recak. Sampai tano mak dibukak, kapan sebenarno mak. Sanjina lah, kira-kira. Bentuk Abung Siwo Migo keduo di Gilas. Ya, di Gilas. Jadi aturan-aturan ijo, aturan sai gham pakai ijo, Kuntaro Rajo Aso, adat Abung Siwo Migo. Nah, ya, aturan-aturan ijo sai kak dilencengkan oleh pakar-pakar, jimo-jimo pintar. Contoh, Sang Bumi Rua Jurai kak jadi Sai Bumi Rua Jurai. Sang Bumi Rua Jurai, dua jurai sang. Sang Aji Saka dan Sang Begeduh. Ijo seluruh Lampung. Mulai jak Kayu Agung, Kumering, segalo macam, seluruh Lampung. Senamo Lampung. Ino wat salah satu perwatin di ikam jo. Dianggap ikam weh stres. Contoh segalo adat ijo jak Abung. Nah, ngamati ikam, bicaro Peminggir. Ijo adat Pepadun, adat Saibatin. Tapi setelah ikam pelajari, setelah ikam tumbuk silsilah Sang Aji Saka dan Sang Begeduh ijo, temen-temen Lampung ijo adalah anjak dua jurai. Satu jurai Sang Aji Saka, satu jurai Sang Begeduh. Disan ino wat wari ikam Sutan Rajo Intan, Buai Bulan. Buai Bulan adalah jinno bagian Abung Siwo Migo. Teduh, Sutan Rajo Intan, ya. Nah, kiro-kiro gegeh ino. Lamun gham lak numbuk ino, gham dapat dia ulun lawang, ngerti ajo jadi jak juk ijo, ngerti ajo jadi juk ijo. Nah, inolah kisah Kuntara Rajo Aso adat Abung Siwo Migo, Kuntara Rajo Niti adat Pubian ijo. Jadi adat ijo lebih tuho aturanno anjak aturan sai wat tano. Selakwat wat pemerintah, gham ghadu wat pemerintah. Gham ghadu wat aturan. Para penyimbang-penyimbang ghadu wat aturan. Ngatur aturan sai wawai. Malah lebih ketat. Adat mai jo sigeh-sigeh, kekuwak ke dalam je. Wat sen kayu gham tanda, apabila yo ngebelat. Tengah ke dalam je. Mulo jadi wat, mai je. Tabik-tabikno, Abung cadang. Ulah yo cadang. Mai ni sigeh-sigeh. Ditanda. Ko bo ayak ke diperwatin. Ditanda. Ya. Kira-kira gini. Oleh karena ino, adat ijo gham jago. Ngira cukup tiap pau kito, naken kito, Sutan Rajo 40, Sutan Rajo Mangkubumi. Mak tunai, mak. Tunai ulah kak ghadu je. Tapi intino mak tunai. Lamun lain bagian, mak nyutan. Mai bola itu. Raso sikam, hanya ino sai dapat disampaikan sikam. Lebih kurang sikam kilui maaf, ajo kak weh tijang lebar, tetapi ikam mak tahan sikam, ikam harus nyacak cawo sijo. Ya. So, agap jo ngaku pitar unyen, ngaku rajo unyen, ngaku bani unyen, bumi so aku tunggu. Tetapi nayah hak-hak gham sai dirampas, mak dapat dipertahankan gham. Terima kasih, lebih kurang sikam kilui maaf, jamo Allah sikam kilui ampun. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akuk ke gulai sai pakai daun ni, akuk gulai. Tahun depan itu pensiun. Sekarang. Iya, kak pensiun, cuman perpanjangan. Jadi 58, kan tenang. Oh, 57. Iya, iya. Nah, ijo kan aku gulai, ya. Gulai. Sige, sige, kak, da. Mai balak, ya. Sutan Bulan lumai. Tampak punya sana kan, ya? Kedo tuan migo, ada jawab sebenarnya ya. Wat sai telu ya. Iya. Migo. Ya, itu Pak Kak Daud. Nyelayang jamo Sutan Rajo Mangkubumi. Ayo. Ijo lagi wai mai na la mako ijo. Kedawanno 57.600, kelangno 60, kedawanno 60.000, pemandai ngekurukno 33.600, kibauno 320, kibau penguwono 30.000, rang layu kuruk, rato balak ditarik nago, dibayang-bayang burung gerudo, cecugokno 48.000, kasaino 4.800, arak-arakanno 24.000, timbak 4.800, muli meranai 24.000. Pemancengan ataupun katono sementaro iyo lagi di bumi, di ono ai, 4 kali 60 kedawanno 240.000, kecukupan serano ngkurukno 60.000, pegubaranno 60.000. Jumlah biyo serano ngkurukno Tubagus Abdul Rahman jo 1.808.800. Adekno Ratu Perwira Negara, adek inggemanno Pimpinan. Nah, cuman sai keduo aja. Sai keduo ngekuk adek no. Adek no Putra Alam pun kepada kito, Pak, sai ngekuruk sai keduo. Ya, adek inggeman no Maharani. Jumlah dau no gegeh jamo sai jino. Kemudian sai nomor 3, Aulia Rahman, ya. Adek no Rajo Makmur pun penen kito, Pak. Penano moneh inggeman no Ratu Ineman. Bio serano no gegeh jamo sai pertamo dan sai keduo. Jadi tigo sai ngekuruk sino, kedo rang jumlahnyo. Iya, iya. Tigo sai ngekuruk ino jino no, kedawa no 3.026.400. Turun mandai. Mandai no 57.600. Kibau no 600.000, kibau pengewo no 120.000, rang layu turun mandai ratu balak di taik nago di bayang-bayang burung gerudo, cukup pemakai no 48.000, kasai no 4.800, rang no mandai serai serupun, kasai no 60.000, di uno ai 60.000, kasai no 4.800, igel sabai no 120.000, cangget kedio no 360.000. Juadah, pengirisan juadah no 70.000, buah kayu aro, buah pejarau no 60.000, arak-arakan no 24.000, timbak no 4.800, muli menganai no 24.000, jambat lawang kuri no 120.000, panggo pungo 60.000, kecukupan serano mandai no 120.000, pegubaran no 120.000. Jumlah bio turun mandai no 1.979.200. Adek no Pangeran Ratu Perwira Negara. Inggeman no Pangeran Pimpinan pun kepada kito, Pak. Kemudian sai keduo, bio serano no gegeh begawi, sai Putra Alam hino jino no, setelah iyo turun mandai ijo, adek no Pangeran Rajo Alam. Adek inggeman no Pangeran Maharani. Bio serano no gegeh jamo sai pertamo jino no, 1.979.200. Kemudian sai ketigo, Rajo Makmur. Setelah iyo mandai sijo, adek no Pangeran Rajo Makmur. Penano moneh inggeman no Pangeran Ineman. Bio serano no gegeh jamo sai jino. Tigo sai turun mandai, jumlah kedawa no 5.937.600. Ya. Jumlah ngekuk dan turun mandai, tian tigo hino jino no, 8.964.000. Kemudian sigo asah bekatan, 28 kali 120, kedawa no 3 juta 360. Ditambah mepadun tian tigo mianak, kedua, kibau no ditimbak. Ya. Mepadun Sesunan Turunan Rajo, kibau no ditimbak, kibau pengewo no 320, lapan no 240, lapik sembah siko no 920. Jumlah kedawa no 1 juta 480. Adek beliau Gusti Sutan Haji Samsudin. Adek inggeman no Puhunan Ratu Sutan. Kemudian mepadun Pangeran Rajo Paang Puluh, gegeh jamo sai dunggak jino, cangget kedio, kibau no ditimbak, kibau pengewo, lapan no, 1 juta 480. Adek no Sutan Rajo Paang Puluh. Adek inggeman no Ratu Tuntunan Sutan. Kemudian sai ketigo mepadun Pangeran Rajo Mangkubumi, bio serano no gegeh, 1 juta 480. Adek no Sutan Rajo Mangkubumi, Sutan Ratu Anggunan. Ditambah penyetihan Pangeran Rajo Mangkubumi, bates di kebumian, yo lawak nyetih tigo pekat penganggu. Lagi tinepak, lagi ngakuk kebumian no begawi. Jumlah kedawa no 1.609.000. Jadi jumlah kedawa seluruh pindo-pindang no anjak di ngekuk, mandai, mepadun, katan sigo asah dan penyetihan no 17.573.000. Iya. Iya. Ano kio kidah upo kuno gawi Gusti Sutan Haji Samsudin, Sutan Rajo Paang Puluh, Sutan Rajo Mangkubumi. Silahkan selesai kepada nan dua ini, ya. Ya laju pasang. Ano, rame ano dah. Sunan Semarato. Ya. Anjak di ketua, sekretaris, wakil ketua, segalo macem, tigo di protokol, nah, bareng tiga berempat, ya. Kan buat. Ada, ada. Pekuun, Bandar Putih, penemah dah. Cahaya Negeri pai. Pitu setengah. Kija. Cahaya Negeri, ya. Kas Jamuk Palo. 14. Kas Jamuk Palo, ya. 14, ya. Ya. Penasehat no, kilo walu. Serah pai jamo setap, serah nago beliau. Sehat ya, duit, ya? Ino, ino, Cahaya Negeri, ya, duit. Anggota panitia no 800. Ya. Penglaku sesat no 800. Penglaku sesat.